ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱮᱥᱮᱫ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱢᱟᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱩᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱛᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱮᱥᱮᱫᱮᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱦᱚᱵ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱛᱟᱹᱱᱤ ᱦᱩᱛᱩᱢ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱛᱮ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ᱾ ᱵᱤᱴᱤ, ᱦᱟᱭ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱨᱦᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ, ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱟᱬᱜᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱤᱱᱴᱩ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱡᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱫᱚ ᱦᱮᱱᱟᱝ ᱵᱮᱜᱽ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱫ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ, ᱯᱤᱱᱴᱩᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱯᱤᱱᱴᱩᱭ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱮ᱾ ᱯᱤᱱᱴᱩ, ᱵᱤᱴᱤ ᱞᱟᱹᱰᱩᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱮ? ᱚ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱟᱭ ᱢᱮ, ᱡᱩᱞ ᱧᱚᱜ᱾ ᱦᱟᱭ, ᱟᱢ ᱦᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱢᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮ, ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱫ, ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ, ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱮᱸ ᱢᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ ᱵᱟᱵᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱭᱳ? ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱮᱢ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱫᱚ, ᱟᱫᱚ᱾ B᱾ B᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱟᱨᱚ, C, C ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, C ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ C, D, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ABCD ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱪᱮᱫ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱩᱨᱢᱤ ᱨᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱱᱟᱝ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱨᱢᱤ ᱨᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱠᱤᱱ ᱨᱟᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ ᱨᱟᱱ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱨᱟᱱᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱠᱩᱨᱢᱤ ᱨᱟᱱ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱴᱟᱢᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱢᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱞᱤᱠᱤᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱰᱷᱤᱞᱣᱟᱹᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱰᱷᱤᱞᱣᱟᱹᱝ ᱮᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱟᱨ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱮ ᱰᱮᱨᱤ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱵᱚᱨᱫᱚᱥᱛ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱞᱤᱠᱤᱫ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱰᱷᱤᱞᱣᱟᱹᱝ ᱢᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱰᱷᱤᱞᱣᱟᱹᱝᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱠᱩᱞ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ 3 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ 3 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱭᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱟᱭ, ᱵᱤᱴᱤ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫᱟ ᱤᱱᱟᱹᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱚᱝᱜᱚᱱᱵᱟᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱛᱩᱯᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱩᱯᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱜᱟᱰᱟ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱩᱰᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱰᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱰᱟ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱰᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱰᱟ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱮᱱᱟᱝ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱩᱯᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱰᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱷᱚᱱ, ᱦᱟᱱᱟ ᱟᱥᱟᱲ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱰᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱣᱦᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱜᱚᱡ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱚᱨ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱞᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ? ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱞᱟᱝ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱛᱟᱵᱚ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱟᱬᱜᱚᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱰᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱟᱞᱮ ᱜᱟᱰᱟ, ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱛᱩᱯᱩᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱚᱰᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱹᱞᱛᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱨᱮᱡᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱮᱥᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱞᱮ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱷᱟᱴ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱰᱮ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱷᱟᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱜᱚᱡ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱨᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱮᱥᱮᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱮᱥᱮᱫ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱢᱟᱜᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱩᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱛᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱮᱥᱮᱫᱮᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱮᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱟᱞᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱰᱚᱰᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱚᱡᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱰᱚᱯᱠᱚ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱟᱹᱠᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱪᱟᱹᱣᱰᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ ᱠᱤᱱ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱰᱚᱯᱠᱚ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱚᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱢ? Oh no! ᱢᱟ ᱚᱱᱮ ᱴᱟᱱ ᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠᱤᱨᱤ ᱴᱤᱠ ᱰᱩᱢ ᱰᱩᱢ᱾ ᱫᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱫᱩ᱾ ᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ Oh no! ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱜᱚᱡ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱨ ᱮᱥᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱜᱚᱡ ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱰᱮᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱮᱥᱮᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ, ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱦᱟᱯᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱮᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱮᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱮᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ 2003 ᱯᱟᱠᱟᱯᱟᱠᱤ ᱠᱚ ᱡᱩᱛ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱨᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ ᱫᱚ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱪᱚ, ᱟᱨ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱨ ᱰᱮᱢ ᱫᱚ ᱨᱚᱠ ᱨᱚᱠᱚ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱜᱟᱰᱟ, ᱱᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱦᱩᱭ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱰᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱜᱩᱸᱡᱩ ᱥᱮ ᱱᱤᱪᱩ ᱯᱚᱫᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱢᱵᱽᱨᱟᱹ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱱᱮ ᱜᱚᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱱ ᱨᱟᱡᱟᱵᱟᱥᱟ ᱵᱟᱸᱫᱷ, ᱜᱚᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱱ ᱥᱚᱠᱲᱟ ᱟᱨ ᱨᱟᱡᱟᱵᱟᱥᱟ ᱵᱟᱸᱫᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱨ ᱵᱚᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱩᱯᱩ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱚᱰᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱟᱨᱮᱡᱟ, ᱮᱥᱮᱫᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱛᱩᱯᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱛᱚᱵᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱫ ᱢᱮ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱᱤᱧ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱚᱯᱠᱚ ᱜᱟᱰᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱚᱯᱠᱚ ᱜᱷᱟᱴ᱾ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱟᱹᱱᱤᱵᱷᱩᱲ, ᱥᱤᱠᱟᱹᱨ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱨᱟᱡᱟᱵᱟᱥᱟ, ᱜᱚᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱱ᱾ ᱜᱟᱰᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱩᱯᱩᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱩᱯᱩ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱵᱮᱥ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱢᱟ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱹᱧ᱾